यीशु दी सेवा दे दौरान उʼनें मते सारे बमारें ते माड़ी आत्मा दे सताए दे लोकें गी ठीक कीता ते इस गल्ला दी खबर सारे इलाकें च फैली गेई। इक ध्याड़े इʼयां होआ कि किश लोक इक अधरंगी माह्‌नुऐ गी खट्टा उप्पर चुक्कियै लेई आवै करदे हे, तां जे यीशु उसी ठीक करन। पर यीशु कुसै दे घरै च परमेसरै दा वचन सनाऽ करदे हे ते उत्थै लोकें दी बड़ी भीड़ किट्ठी होई दी ही। इस करियै उʼनें गी अंदर जाने दी जगह नेईं थ्होई। फ्ही उʼनें एह् योजना बनाई कि कीऽ नीं अस सरन खोʼल्लियै इसी यीशु दे सामनै रक्खी ओड़चै। ते उʼनें उʼआं गै कीता। यीशु ने जदूं उंʼदा विश्वास दिक्खेआ, तां उʼनें उस अधरंगी माह्‌नुऐ गी गलाया कि जा, तेरे पाप माफ होई गे। यीशु दे इʼयां गलाने कन्नै धर्मगुरु अपने-अपने मनै च कुड़कुड़ाना लगे कि एह् किʼयां गलाई सकदा ऐ कि तेरे पाप माफ होई गे? पाप माफ करने दा अख्तियार तां छड़ा परमेसरै कश ऐ। यीशु ने उंʼदे मनै दे बचारें गी जानियै उʼनें गी गलाया, तुस इʼयां कीऽ सोचै करदे ओ? अʼऊं इसी ठीक करियै एह् साबत करी सकनां कि मिगी पाप माफ करने दा बी अख्तियार ऐ। फ्ही यीशु ने उस अधरंगी माह्‌नुऐ गी गलाया, अपनी खट्ट चुक्क ते चल-फिर। ओह् माह्‌नू उस्सै वेल्लै उट्ठेआ ते चलना-फिरना लगी पेआ। एह् दिक्खियै उत्थै खड़ोते दे सारे लोक हैरान होई गे ते परमेसरै दी महिमा करना लगे।